Aman a yehwan kikihkeh kipowa notahweh de inin se yeh in tatohtoktinemi a kipia itsontekon wan ipel. Nin panki ipan xiwit 1940 a 1960. Ikpa ihki toknimeh pues yaya pox wehka imilihti, kipia wehka imilihti itech ichan. Kisa ihki pox temprano, pox yowalti kisa. Ya imilihti, a veces kiya wan pues isiwa, wan isiwatsin kitoka ihkinon. Sen yawa toka. O a veces ya kitoka sinti, a veces kitoka ahayo, ahayo kitokati. El chiste que ya milihti pox temprano, kuak nepa tapoyawa, nemi pe tapoyawa. Yehemeh ihkinon nemi asi imilihti, kilia Temoloapan, o Temoloha, Temoloha en náhuatl, Temoloapan en español. Entonces kiasiti Miksoapan wan ompa Temoloha pox wehka. Pues kisa pox temprano, pox yowalti, aman asitih kua nemi tapohpoyawa, kua nemi tanesi. Kua kitamia itoka in tokni, pues se kua tami titoka pues takua, titatapowa. Kua se vez kitoka, wehka kimokaki, kilia ke bueno, in se iganado de ke yeh kitohtoka iganado, kilia ke kohel, kohel, kohel. Wan ipel ke tsahtsi kua inin kitohtoktinemi in ganado. Kipia iganado, ihkon ompa kimatih akin kiarreahtinemi ganado. Ihkon kimokakia ipan sinyoh, ipan se wala, ipan se weya. Kilia ke in se tokni, ihkon kimoilia, kilia ke ni ta non, ne ma ke nepa tokni yeh. Yeh se wan imilihti, porque ipan milihti sehse pa iteko, sehse wan yehwa por igual. De tehemeh sehse wan ikni, kilia ke anka ta nentinemi non, in se tokni non nentinemi, kikitskihtinemi iganado. Kilia ke kohel, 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 pel ke teken kikxipewa in según ke ganado kikxipewa. Kilia ke a nin ta nentinemi wan ipel, anka kisa ganado, anka kisa ganado, in ke kikitskihtinemi nin tokni. Kohel, kohel, kohel. Kilia ke anka tiaskeh, tarde, nemi pe tarde ya, matohkuikan. Wan yehmeh ihkin ohkuikeh, kimolestarohkeh, ihkon ompi pa tiapanoh. Siempre ompi tiapanoh kuak kikakikeh se la kohel, kohel, kohel. Se ya la ke pa, se ya ompi pan sepa weya. Kilia ke nin tokni ke nipa pa isehwi, nipa pa iwi. Kilia ke a kan ipa witseh non. Ta matikchakan, matikchakan, matikitakan ayeh. Kilia ke pues na, pues ni matikchakan pan aten, ihtowa nipano, pues anka chontinemi iganado, nipan apano. Kilia ke kimokaki ne ipa pan aten nentinemi, nesi miakeh ipelwan, se ke pel yeh tsahtsi. Kilia ke matikchakan. Yehemeh kichakeh, kichakeh, kili ke ma yasi inon yehwa ke tsahtsitinemi. Kilia ke a nin ta ahsitok ne, anka yawi, tiakan mejor, ayik poliki ya yawi tayowati. Tiakan mejor, ni anka neh mahta nipa. Kilia ke tiakan mano. Kikuikeh iohti. Kikuikeh iohti pan ikawayohmeh, cada quien kikuikeh iohti. Witseh ke ayik poliki ya yawi tayowati, kuak kikakikeh wehka kohel, kohel, tu tu tu. Pel ke tsahtsi, tsahtsi, kihlia ke o ne iga se witseh, nipa witseh. Awel kikaki mahana, mahana, kikaki iga tsahtsitiwi. Awel, kihlia ke nin tetokatiwi, kuak kitakeh kixnankeh. Eri iyixtahmeh, wan kionokeh hacia de frente wan iyixtahmeh. Kilia ke se iyikni yeh iwan yawi, kilia ke inin atsontekonyoh, inin akipia itsontekon. Inin ke tokni kalaktia por nopan sinyoh, achi wehka, aya pox, aya ke sí pox kinatechoh. Kalaktia, kinchikotachixtia, aya ke tetachilia. Inon san ke sí kitakeh, kikuahawilihkeh ikawayo. De que maxixa ikawa iga kimotaloh, iga pues momahtihkeh, kimahmatihkeh porque ayik kita ihkin pa. Noikniwan, tasohkamati, aman se ke teni xiktamoyawakan inin tanextilis.